Attends, c'est occupé. Oh là là. Bon, bonjour, je fais cette petite vidéo. Donc, hannde, il y a des jours là, il y a trop de contretemps. J'ai pas eu beaucoup de temps pour faire des lives. Donc, hannde, juldeere nde ɓattike, activitéji ɗin no ɗuuɗi. Donc, ɗum waɗi ɗe balɗe ɗo ɗiɗi, mi heɓaali temps buy. Donc, on était sur plein de trucs à faire. Donc, c'était ça. Alors, cette vidéo concernant à Bruxelles, hein, n'est-ce pas? Donc, hannde, ces quatre jours derniers là, je vous parlais de Bruxelles enfin. E ko feƴƴata kon, aray taw ko wati kon, weltanoɗen ɗo taw, jamaa nanan ɓen ɓen, ɓe jaɓaali yaltingol koye paykoye mum, yo yahu tawta o FNDC. Ay, mi haalani on opposition on maayi, je vous avais prévenu ça. Min ni on en Guinée, y a plus d'opposition. Je vous avais prévenu. Jooni non, voilà ce qu'il y a sur place. Min ni on kay si on ɗaɓɓiti ɓe, ɓe bebinay on. Si on ɗaɓɓiti CNRD, wallay ɓe bebinay on. Parce que kamɓe ko ɓe woni ko wadde fow, ils le font légalement. Mais onon ko wonɗon ko wadde, c'est dans la violation. C'est pas normal. C'est pas normal du tout. Donc, jamaa on haalanama mo kala yo jaɓu acceptugol conviction on ɗimmo mum on. Jaɓu a faalaaka lan, a faalaaka ko mi faalaa kon. Kono wata haɗan waɗugol ko mi faalaa kon. D'ailleurs, j'ai écouté dans une vidéo tout à l'heure, ka police belge on woni yewtude. Ɓe wi'i onon ɓe manifestanɓe contre opposition. Fii honɗum on alaa ɗaɓɓude parkanje, windon yahon ka mairie e ka préfecture ka, c'est-à-dire lanndoɗon demande de manifestation. Parce que mi haalana ɓe, ɓe anndi yimɓe alaa ɓaawo maɓɓe. Y a personne derrière l'opposition à côté de l'Europe. Y a personne. Y a personne. C'est-à-dire, c'est pas la première fois. L'opposition appelle à la manifestation, mais personne ne répond. Imaginez la semaine dernière, hein, ɓe nodduno manifestation en Belgique. Eh, comment on appelle? À Paris. Eh, hombo ari, hay gooto, ɓe yonaa hay sappo. Ɓe yonaa hay sappo. Awa, anndinen ɓe, wanaa hoore nden woni haaju on. Anndinen ɓe, jamaa on faamii ko lutti kon feƴƴude feƴƴi. Hannde kadi ɗum wattataa. Mi haalanii on, ndaaree ɗo hannde. Ndaaree ɗo hannde ɓe no bebina. Morla, honno, Nabillahi Silla, quand je vois ça, je trouve que c'est grave. Hein? Une grande personnalité. Nabillahi Silla no bebinee ɗo. Anndi onon, après no mi lanndo. O blogueur fof ko wonno wolde Europe, ko hombo yi'uɗon ka manifestation to? Hombo yi'uɗon? Mi anndi on fine faamo. Anndi ton ko ko jokkuɗon ko fenaande. Je vous avais prévenu ça. Min ni on he, on naada e hoore mon e problème. Wallahi, si on tertaaki Dumbuya, on wartidiray hakkunde mon. Et puis, couloir oy koye Belgique fof ko fulɓe tun woni sonkude soja. E kon woni problème on. Eh? Min numa ndaaree nani? Manifestanɓe ɓen fof ko fulɓe tun. Ye, menen men taw, on annda si tawi goɗɗo no hacca e ko manifestotoɗon. On wonda e Maninka, on wonda e Soso, on wonda e Forestier. Et puis kadi on anndi police Belgique ko wonana on ka. Mi haalanno on fédéral on kun Belgique ɗon ko e fenaande o woni. Parce que min miɗo anndi o alaa relation, o alaa doole, o wata dartaade administration. Ndaaree hannde police no gaza on ɲamaku, no bebina on. E fulɓe, e fulɓe. He, tagaaɗo suulata yo hersu. Ta wattu hoore ma kullil. Faut pas te comporter comme un animal. E, onon on hulaali. Onon hersaali hoore mon. Kala ka yahuɗon ko ni ɓe bebinirta on. No hersini. No hersini, bebineɗen Lagine. Bebineɗen kadi ka jananiri. E no ɗum no hersini ka. Tagaaɗo o bebine ka leydi makko. O iwa ka leydi makko. O yaha France ma Belgique. Ka o ɲaamata o yoɓe. He? Tawa tan ka yahu ɗon bebineɗa kadi. Fii opposant oy ko yanda hiɗa wuuri. He? Fii opposant oy ko yanda hiɗa wuuri. Ka piiranton ɗon si on wattanaali la ɓe toŋanay on hay argol ɗon. Lagine ka wonɗon innude ɗon, "Mon pays, mon pays." Si on wattanaali la, wallahi billahi, ɲande goo weetay taw on sustaa tippu Lagine, si on tippi taw on ka police yaha ton. Faggitanoɗon problèmeji ɗi anndanɗon hoore mon hay fus ɓokkana on. Ɗum ko honɗum nafi on? Eh? Honɗum ɗum nafi on? Ndaaree, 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 regardez. Regardez. Police on puccini ɓe ɲamaku. Moƴƴa non. Ndaaree, he, regardez. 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 Regardez, he, he, regardez ça. Regardez. Hein? Ndaaree. Min yo, he, ɗum gasataa, hein. O stratégie mon. Ehe, si ɗon faala walline. He, o plan mon ɗo, ɗum gasata. C'est terminé. Innugol yaha waɗa violation, ɗo sikkude ko Lagine won ɗon. Mi nani, c'est-à-dire, ce soir-là, haray la mari tout le temps, je vais faire écouter certaines vidéos. Police belge on ɓe wi, ko woni won ɗon dogande? Mi nani goɗɗo no ina ton, on anndi en alaa situation, on anndi en alaa kaydi, ma en nan. Dare, mi haalani on kala gerɗo nanga e manifestation hara na sutti en président on. Hara haaju ma boni. Hara a jiiɓi hoore ma. Parce que ɓen ɓe piiranta weeta e bimbi ɓe ndaarata hay kama. Wana non e ma fuɗɗi. Waɗiino Konakiri. Konakiri ko njelo barmina, njelo piya, njelo hela, njelo wara. A yi ton opposition. A yi. A yi ani ton hoore ma. Fulɓe Fuuta sanze. Faame. Na Général Mamadi Doumbouya woni problème mon on. Billahi wallahi tallahi. Ndaari te tun moƴƴa ko mi wolani on kon. Problème o wana Général Mamadi Doumbouya de. Wana kanko woni problème mon on hande. Wana Général Mamadi Doumbouya addani on tampere. Wana Général Mamadi Doumbouya haɗi e laamagol. Kono, ay tun o wi'i fenaande no wela on. O yaalwano o debbo. O debbo ka Banque Centrale. Ay o ittaama. Na o nanu ɗo hiɓe fena. Iye, ko fii mo jonde me renseignement. Ay o no mama ka abita. Est-ce que on nani blogueur no wola fii ɗum? Min ni on blogueur opposition on ko fenaande tun ɓe wolori. Ndaare hande. Ko hombo yiɗon ɗo? Koye blogueur on wonno koye wolude. Ay gootum. Parce que jama on faami, ka ɓaawo téléphone ji ɓe wonani on wolangol on ko ɓe faala. Kono goonga kam ɓe sendindiri goonga e fenaande. Kala yawɗo ɗo piya, ma gaza, ma hela e ɗum, a perdi. Billahi wallahi tallahi a perdi. A perdi aduna, a perdi santé, a perdi kala ka marɗa. Parce que potentiel tu n'auras rien. Hay Seeku Konduno on yaali ɗon. Hay Jani Alfa on yaali ɗon. Hay Amadou Simba on yaali ɗon. Hombo e maɓɓe yiɗon ɗon? Hombo e maɓɓe yiwɗo? Hay gooto. Mi haalanii ma, he, mon frère. Nani, sanzu. Sa sanzali, hara a perdini hoore ma. Tu es perdant. Wallahi, tu es perdant. Tu vas, c'est-à-dire, a woni adi sakkiti. Et c'est grave ça. Neɗɗo duwaaka heɓude on mentalité, e sonja mon on no ɗuuɗi, e wallahi, billahi, tallahi, sonja mon on no ɗuuɗi. Mais vous allez lire l'air. Mi yii certains images, mi holla on Bruxelles. Ndaare de, CNRD ay ɓe noddi yimɓe ko yalti ko. Ndaarane ɗon hoore mon. C'est-à-dire, on faaminno, hiɗon contrôle Bruxelles. Anndi ko ɗum woni sikkugol gayni hara gaynaali. Wona e nokku, sikka hiɗa contrôle ɗon hara a contrôle a. He? Ndaarane ɗo hoore mon, regardez. Regardez. Hein? Bruxelles. Ndaara hoore ma. Regarde toi-même. Faut voir. Min waɗa wona e nokku. Sikka aɗa andi fii on nokku, aɗa anda fii makko. Ko ɗum ɗo holli opposition on lo'i Europe. Ɗum ɗo holli. Ɗum ɗo holli conviction ino. Regardez. Ndaarane hoore mon. Regardez vous-même. Les gens qui soutiennent Général Mamadi Doumbouya, voilà. C'est clair, yaltine image gooto depuis Europe fuɗɗi noddugol manifestation so yahi siga ɓe yimɓe ɗo. Yaltine. Ɗum ɗo ko terre à terre, ko Bruxelles ni. Min ni on jooɗe yennindiro, on perdi. He, restez derrière vos téléphones là. Sikkon ko min won ɗo yennude. Ma ko min won ɗo wadde mal. Min na min de. Min on haɗata lan ñaamugol. On haɗata lan waalagol. On haɗata lan ɗaanagol. Min fii mon maapinaa lan de. Ko mi woni on kon no wolande ɗo, retenez, vous êtes perdant. Mi annda non si tawi ɗum no henani on. Si tawi non henana on, l'avenir nous dira, ko mi tori Alla yo Alla junnu on balɗe, moƴƴina battane, yeeso itta e kumpa. Wallahi billahi tallahi vous allez voir. C'est-à-dire, Europe ka sikkuno ɗon ton ɗon fatti, hiɗon hooli, hiɗon andi fii mum. On yi ko feƴƴi kon ka. Ɗole ko coup d'envoi ni. Ko coup d'envoi. Je vous avais prévenu, min non ko coup d'envoi ni. Mi halni non neeɓi min non he, wattane yila andon ko won ɗon gerde. Ɓernde jonnataa laamu. Ko doole e yimɓe jonnata laamu. D'ailleurs, onon, on hokkata, on moƴƴa, hiɗon boni, on alaa feere. Hino ɗoo, min naa mi waɗi ɗi image de. Wonaa mi waɗi image ɗi, ndaare. On yii, ndaare, hey, regardez, hey, ndaare, hey, ndaare. Ndaare, ɓe bu'ina blogueur ɓe. Hey. Ndaare, hino. On yii, hey. Ɓe beebinay. On yii. A yii. Ndaare, nani. On yii. On yii, hey, hiɓe lappa hoore nde, hey. Hiɓe lappa hoore nde. Hiɓe lappa hoore nde. Regardez, hiɓe lappa hoore nde. Men, tere ben kullun kun ko maayani hande kadi opposant. Si ɗum waɗi yo wonu, yo ndu bidoru ɗo wonu sabu am, min. Min si miɗo piirano e opposant jo. Yo ndu bidoru ɗo, yo dernier guttu ɗo wonu sabu am. Ko feƴƴi kon feƴƴi, min haa mi maaya. Yo opposant am seeku. Tere ben kullun ko min mi loppaaka e opposant. Min haaju an alaa e opposant. Min kala opposiiɗo laamu ta ndaaran mi ndaartaan. Min ɓottere ben kullun kun ko opposii lanɗo on min. Sino hawra e an. Haray e ndu bidoru ndiyan ɗo woni sakkuto an yarugol min. Min, si miɗo jokka opposant, yo Alla yo jama on beebina min. Mi jokkata opposant. C'est fini. Faala ɗo e opposant. Kala non opposiiɗo ɓe naadindira en. Ça c'est clair. Kala opposiiɗo Dumbuya ɓe beppinte a ƴama ndiyan. A heɓay kadi ko metti. Ɓe seekete pilen 14. Ɓe waɗa piya dampa kadi. Piya dampa, mon frère. Ɗo na haala haala. Mo jooɗi ka téléphone innugol ɗo. Mobilisez-vous, mobilisez-vous, mobilisez-vous. Eh, onon ngoni. Ɓe seekay on. Birsel ɓe ukki ton ndi opposition. Ɓe beebini ɓe aller retour. He, petit mbuuɗi no woodi, sabu no woodi, laamu no woodi. Sa ukkike jama on ɓe naadindirta. Terre à terre. Avec Dumbuya pagaille ala. Yin koy no jooɗi, yin koy fuufala fuuhoy, yin koy ndappaari hoy. Kañum e opposant mum fof no fota fowre. He? Foofi haa soofida. Foofi, foofi ka leydi, foofi ka jananiri. Kala ka yahi no foofa tun. Hiɗon sonja yimɓe. Ɓe beebinayo. Billay ɓe beebinayo. Hande kadi ko dan o dan, men a men. Tiko tak, tiko tak. Ni ni a memay tun men memane. Terre à terre. Ɗo lanni hande kadi. Andi ɓaawo ɗo seeɗa. Ko menen wonno wadde gadamawe, gadamawe, gadamawe ɓaawo mo. Hono ɗo. Hono faalayon mono. Ɓe seekayon. Kadi ñande fotta on yiyay. Ñande fotta on yiyay. Ñande kala fotta. Ñande kala yiida. Vous allez lire les. Ñande kala tintindirɗe. Waɗɗe yiitere. Men andinayon. Sellu Dalen ɓura Mamadi Dumbuya wonde Guinée. Ko ɗon non faalɗo yen aru. En aray non haa hewten ɗon gaarel ngal ɗon. Mi wi'i ñande kala fotta. Keɓɓa. Men andinayon bimbi nde ñande. Sellu Dalen ɓura Mamadi Dumbuya wonde Guinée. C'est là-bas que vous allez comprendre. Mi alani on otowal mon ngal no ɗaani. Billahi wallahi tallahi otowal mon ngal no ɗaani. Yimɓe no beebine Birsel hiɓe ama ka siège UFDG ya e ndaaro. Hiɓe ama ton ama lummino. Ñi, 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 re jokke ɗum. Waɗe ɗon gami yima ama. Ya e ndaaro. Hiɓe ama ton kiikalaaje no ama puyo co waɗani. Hee, sa inda paaje, ya e ndaaron ɗon golle bonɗe. Ya e ndaaron ɗon ɓen no ama lummino, towna fotooji, waɗa maagarawi. Nde yimɓe ɓen no beebine Birsel to bante. Pam, pam, pam. Jonnindiron e bante, ɓe ama lummino ka siège UFDG ga, min no eno kirɗan mi. Min e yennindirta, min mi sokkay on mone terre à terre. Bimbi e ñalorma, bimbi e kikiɗe. Je ne fais que revenir encore. Billahi, wallahi, tallahi. Moi, je m'en fous de vous, hein. Mi wi ɓe beebinay. So yahi, yimɓe ɓe mottondiri fi wonangol Général Mamadi Dumbuya. Ayan hara hiɗa kilota. Ay hara hiɗa sikkude, on vous, c'est-à-dire, on vous permet de faire tout ce que vous voulez. Onon kala ko faalɗon ɗo sikkude yimɓe ɓen permetay on waɗon. Ay hara onon ɗo waɗa barki. Ɗo sikkude waasere needi nde holloton nden Guinée. Ko ɗum holloton Bruxelles. Ɗo sikkude borre needi ko Alla meƴƴi e mon kon. Ko ɗum yaha ton hollon jama on Bruxelles. Ehe, ton ɓe beebinay on vrai vrai. Ton jama on gengay on. Aha, so sansali système on. Ɓe huway on ko boni. Min baaben an na opposant. Min, baaben an na opposant, neene an na opposant. Mi loppaaka e ɗum. Kala ko wiiɗaa ɗoo, ko nen ma e ben ma wiiɗaa. Ay, ɗa mari nen, ɗa mari baaba. Mi loppaaka e ɗum. Min ko fii sokkugol on mone addin mi ɗoo. Faami? Fii sokkugol on mone. Ɓe seekay on vrai, vrai. Tewi pas, tewi hannde, tewi janngo, tewi ko arta. Ndaare ɓe beebina ɗoo, ndaare ɓe beebina ɗoo, ndaare. Ndaare, ndaare, agresseur ɓe ɓen. Ko ɓeynata Nabillahi Silla depuis Bruxelles, ɓe beebina mo bante yaaji. Hey. Mi wowlan noon ɗum ɗoo ka. Min ɓe beebinay blogueur en Europe. Je vais prévenir ça. Pour toutes les personnes qui me suivent, mi haalanno, min ni, si on accaali yennugol laamu ngun, ɓe beebinay on. Moi, je connais. Moi, je connais ce que je vous parle. Min non, ɓe beebinay on, si on accitaa laamu ngun. Min ni, si on tertaaki laamu ngun, ɓe beebinay on. Mamadi Doumbouya, wonaa o Alpha Condé de. Mi haalanno min ni on si on tertaaki jama on ɓe waɗi faale maɓɓe on. Parce que onon ko on dictateur ɓe. On ɗo waawi fempaade ka mon. Wi on jama on yiɗay Mamadi Doumbouya na yo ɓe hollu. Onon ɗo yiɗi selludalen ɗon hollude. Kono waawataa empêchirde goɗɗo wata yiɗu Doumbouya. Mais imagine. Imagine ça. Miijiti an jooɗoɗaa, wi'a goɗɗo na yo waɗu suwaa mum on. On empêche men yiɗugol lanɗo leydi hakkunde mum e Alla. Onon ko homɓe? Ko ɗum woni e mon onon? Est-ce que hiɗon e jam? Sikki tun onon faale laamu on naadi on e wurdu warda. Faale laamu on no excité on. Vous êtes trop excités. Aɗon faala laamu ye. Eppi ɗon faala laamu yo dakkali uɗaaɗi. Eppi ɗon faala laamu. Ɓe weccinay on non ɗo, ɓe beebinay on haa confirme on. Opposition on, meɗen wi on foppu bum. Opposition foppu yo waalo maaya. C'est ça la vérité. On lorri pays on. On lorri pays on, onon on opposant. Jon non jama on wonaa ɓaawo mon, meɗen weltani jama on Bruxelles, ɓe nootike moƴƴa, fii sutonigol Général Mamadi Doumbouya ka Parlement européen. Wo e ala, e wo tag, e duniya mu kolon ma. Allah ari ɓeɗo wadde birdi birdi, rewɓe beebina ga, e ɓe beebina mo gay. E ɓe, regarde. E ɓe beebina mo, ey. E ɓe beebina mo. Ey. E ɓe beebina mo, hakere, ey, ey. Yaa! E ɓe weccini mo. O yaye nene jaara, ey. Ey, e ɓe ɗeɗɗa mo. Ey. E ɓe seeka mo, ey. E ɓe beebina mo. E ɓe beebina mo, ey. E ɓe lappa hoore nde. E ɓe lappa hoore nde, ey. E ɓe lappa hoore nde. Lappa hoore nde. Ɓe lappa hoore nde. E ɓe lappa hoore nde. Ey. C'est des sauvages, kay. C'est des sauvages, c'est des violents. Wallahi, billahi, tallahi, police on ko ɗum woni wi'ude. C'est-à-dire, opposition guinéen on, c'est une opposition sauvage. Billahi, wallahi, tallahi. C'est-à-dire, kamɓe, ɓe woni agressif e violence. Ɗum moƴƴaa. Tagaaɗo ta jaɓu wonugol agressif. Ta jaɓu wonugol an neɗɗo tawo an ko ko boni tun miijotoɗaa. An ko violation haa violation tun ko ɗum woni prioritaire ma on. An a alaa miijitaare fus sinaa violugol yimɓe. Min si mi yi'i ɗo yimɓe no waɗa ɗo photoji Aliou Ba. Mi aray ɗo mettan mi naafigiiji, eskorooji. Min so on fijiriɗan mi, mi anndina on ko on fuufalafuuji nduttuuji. Immee yeeso an. Mi si yi'i ɗo goɗɗo no jooɗoo ɗo no waɗa photo Aliou Ba no yennana. Min kala si partuɗo Aliou Ba miɗo déteste ma parce que a hollaali ɗum. A hollaali ɗum few. Min miɗo déteste kala ƴettuɗo photo Billo Ba, ma Foninke Menge, waɗi profil. Moi, je te déteste. Parce que ko on fenooɓe. Onon on alaa giggol. Si tawno hiɗon marno giggol on ɗaantanooko. On ñaamataano kam on, on beppataano. Eh? Fanƴinkinooɗo no yiɗi goɗɗo ara ko fenaande. Onon gooto on yiɗaa. Men anndi jouet mon on. Ko ɗum waɗi si men winndani on lettre, men wi'i, allez dire à vos opposants d'enlever notre nom dans leur business. On va vous prévenir. Na on faamino si Aliou Ba kondanaama ɗo on ñaamataa. On waalotaako. On ɗaanotaako. Ɗum fof ko e beppale on ɗon. Meɗen anndi on. Ko Dumbuya wato wolande haalaaji goo, mi yeeso an on uddoto. Mi si tawi ko on soofale. Mi si tawi onon ko on soofaleeji, min on hollataa lan ɗum. Min, si tawi Alla no heɓi, si tawi Alla no accitiri on ni, ka anna ɗo on alaa programme. Min on jonnataa lan emploi de temps. On wonde e fenaande mon. Onon on faaminayno ɗo. Yii, si tawi Aliou Ba kondanaama Konaakiri weetataa niɓɓa. Yii, awa no weetude, no niɓɓude, no ñaameede yaree. Haaju goɗɗo e ɗum. E ɓuttinanee yimɓe ɓen. Awa seragul on kadi kambani on. Wo yora de congrès le 6 juillet. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Nde mo dara lange vente luttay fillaneede. E ala, mi waɗay ɗon live payé. Awa ɓe holli. Mi holla jama on min ko min woni min. Mi sokka juuɗe min si lan faala mottindirde aduna Allah on mi mottindira ɓe nder seconde ɓe jento. Haray seragul on holli. Wono maaye no wuure e selludale laamotaako ɓe peyo. Depuis kadi mi nani ɗo haala, wo Sidiya Touré, mi wi'uma pullo, wo on kañum kadi no ardi on salndu wi'eteendu UFR. Yimɓe no adda to révélation no taaga, mi haaju an e Sidiya, yo artun ka leydi ayna Côte d'Ivoire o laamoto. Opposant hors du pays, on vous déteste. Opposant hors de la Guinée, on vous déteste. On vous déteste aujourd'hui, on vous déteste demain, on vous déteste pour toujours. Opposant sans présence, on vous dit, on vous déteste. Opposition en fuite, on vous déteste. Vous organisez des congrès sans vos présidents, on vous déteste. Et la charte de la transition a violé la charte, mais vous, vous violez vos chartes. On vous parle aussi, on vous déteste, des dictateurs réunis comme ça. 25 ans de mandat. E a wulaali, Kassory Fofana en kañum no ka prison. Dictateur de no wi'e Sidiya Touré, mi wi'uma pullo. 25 ans à la tête de UFR. O ronku nawrude parti o yeeso. Ñande wo ñande kanko ko congrès 99%. Eh, ce pays de maudits, vraiment, c'est déplorable, hein? Sikkuno hannde mi yiyayno Amadou Simba no jogii placard wal Belgique. Ayo wi'i kanko ko opposition o wonani. Si ɓe yiima e ɗum, ɓe wattete biniri beere peti. Tere ɓen kollon ko. Si ɓe yiino hannde Amadou Simba Bruxelles ko taaro fillo ɓe waɗaynooma ɓe duɗɗa. Eh, les Guinéens, c'est pour la Guinée, mes chers compatriotes. Ko ati kon? Tabuloo gel jo goɗɗo jaɓɓo piireede nii. Regardez. Hein? Regardez. Regardez. Hey, ɓe luppo on de, hey, hey, hey. Oya, ya, dera, jara. Nabillahi Silla, depuis Bruxelles, o wi. O depuis primaire o bantaaka, kono hannde o heɓi banto wulngo kay, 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 kay. E ala, ɓe artu ɓe waɗi asanku imboore, anndi mo waɗi laataare, ndalaare quoi, ɓe waɗi hoore nden pee. Ɓe ni tiye kon. Ɓe buynaali mo goy moƴƴa. Ɓe anndi mo waɗi ndalaare, ɓe ari ɓe luppi hoore nden ɓe waɗi pee. Police o wo laissez-lui aller. E ala, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ɓe waɗi hoore nden pee. Grand kun dogi. Dogi waɗi wurdu, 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 wurdu. Menen men perda, meɗen wondi e laamu ngun, a feetu. He? Wonduɗo e laamu no perda. A feeti. Mi haali on de. Mi sokkay gouvernement mon on mone. Si ɗon moni. Mi anndi nan opposition on n'a qu'à aller mourir dans leur côté. Tapotez le live. Tapotez, s'il vous plaît. Merci à toutes les personnes qui sont en train de tapoter, qui sont en train de liker, qui sont en train de partager. Et toutes les personnes aussi qui disent vive Général Mamadi Doumbouya. Mouah. Dans vos côtés, dans vos oreilles. Mouah. Voilà, à bas la manipulation. Ça, c'est terminé. Jooɗee ka réseaux sociaux yennindiro. A yaray onon ko ɗum ɓokkuɗon. Ko ɗum gaynoton. Sikki ko réseaux sociaux lamminta on. Maa ko réseaux sociaux waɗanta on gouvernement, onon ɗon kirɗi. Ɓe ino jooɗi, ino wiya, eh, nous on dénonce au niveau des réseaux sociaux. On anda hande so i ministre de réseaux sociaux. Vous avez une fois vu un ministre des réseaux sociaux? Vous avez une fois entendu ça? Vous avez une fois entendu président des réseaux sociaux? Vous avez une fois entendu institution réseaux sociaux? Restez dans vos réseaux là à dire, nous, on dénonce au niveau de nos réseaux. Restez à dénoncer là-bas. Vos manipulations. Vous mentez pour vous-même. Président réseaux sociaux, opposition réseaux sociaux. Ah, wota. Awa ñanga madi fe fa fe. Yitte ngen no arde ukkagol. Ba. On andi ko ñalorma ni, on tigi yo immo yalta. Vraiment, je vous aime beaucoup. Ko andi ngol on tun Bruxelles ɓe puucini opposition on nani. Weccini ɓe moƴƴa non ha police interveni. Oɗo kadi vidéo miɗo addanamo. O yi, wo yo ɓe filmu yimɓe ɓe. Jonno son filmi yimɓe ɓen, ko honɗum watta? Goɗɗo addani lan ɗum ɗo jooni ɗo, mi yii ɗum. Ɗum o vidéo, regardez. Filme ɓe, filme ɓe, filme ɓe. Hey. O yii. Filme ɓe. Jooni non, sa filmi ɗo goɗɗo, ça changera quoi? E ore ko filmata ko fof on pompama ñamako. On pompama ñamako ha gite mon wojji. C'est-à-dire, si on filmi ɗo goɗɗo sans son autorisation, il peut vous porter plainte. Il peut vous porter plainte, droit d'image, diffamation. Direct. Mi anni on ɗon créande hoore mon problème. Hiɗon naadude hoore mon e problème on anda. Dumbuya ou rien. Merci beaucoup. Aya, inna ɗo yahi manifestation. Ɓe ɗon ko buzz ɓe yahi ɗaɓɓugol. Wani ko inte comme buzz ka. Ko buzz ɓe yahi ɗaɓɓugol. Na des manifestations. C'est-à-dire ces gens, ils sont partis chercher du buzz. Ils sont partis chercher du buzz là-bas. C'est-à-dire kamɓe na fimo naɓi ɓe, ko ay ɓe nani TikTok no yoɓa. Ay ɓe nani Facebook no yoɓa. Ɓe no ɓe yaha ɓe filma ɓe ɗaɓɓa mbuuɗi. Kono naɓi ɓe tan. C'est des commerçants modernes. Eh, c'est ça qu'ils vont faire, hein? C'est ça qu'ils veulent faire là-bas. Ils sont partis là-bas pour prendre des vidéos. Sinon, je pense que si tu es parti pour te manifester, tu n'auras pas le temps pour filmer des gens. Voilà, mais ce que je vais vous retenir ce soir, on se donne rendez-vous à 20h00 pour cette vidéo. Regardez. Regardez. On yi'i policier. Pompi ɓe, pompi ɓe ñama. Et puis, ko anndirton opposition on wujjay, ɓe faala wujjude saaku jiwo. Il veut voler la sac, c'est des agresseurs. Ko ɗum itti ɓe ka pays la Guinée. Onon wonɓe ɗo ɓen fof on faabu dénoncer en na men inna ko on bandi. Ay ko miijino ɗon kun fédéral un ko mi nannoy kun aata. On va prendre vos photos. Envoyer à l'immigration. Men inna ko agresseur yaagal, bandi yaagal itti on la Guinée. Wallahi on ko menen ɓuri on bonde. Meɗen boni ɓuri ñaw. Mi wi, ko ko waɗɗon ɗo agresse ɗo yimɓe. Mi yahay ka immigration. Mi yaha mi wiya ɓe ko dogini on la Guinée hari ko on bandiji warayɗi yimɓe. Ko ɗum dogini on ton. Menen ko menen waawi tuuninde kaydi goɗɗo. Menen ko menen waawi meƴƴude goɗɗo e justice. Menen ko menen waawi naadde goɗɗo e problème. Mi holla on ɗo vidéo live gooto mo retenoto. Nanon ɗon haala on gootum, kono ko e 20 heures aroyten fii mum. E mo ɗaɓɓiti geraara no huli. On tigi yi'ay, mi holla on ɗo huunde wootere nani. Pet. Vous allez comprendre ici. Holla on ɗo. Nokku goo ɗo, nanon ɗo nan. Petit parti là. Faala on hollude. Holla on ɗo parti on tosokun ni. Ere ɗo nani. Forsa ɓe nanga yo alaa kaydi force. O nane nani. Nane de, nane. Nane ko ɗo holli ko en arte e mum. Hee. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Nane, nane, nane moƴƴa. Heɗe, heɗe, heɗe. C'est forsa ɓe nanga yo alaa kaydi force. On nani? Wo si tawi ɓe forsaali ɓe iwi ɗon. Kamɓe arɓe wi no manifestade contre président Mamadi Doumbouya ɓe. Wo si tawi ɓe forsaali ɓe iwi ɗon, ɓe dogi, ɓe pottiti. Wo police o nanga ɓe naɓora ɓe. Ayle kamɓe tigi ɓe andi ɓe alaa kaydi. Kamɓe, on nani, na mi wowli koy. Wima na mi wowli. On ba ɓe préveni min on hee. Yaha jokko haaju mon, tan iwi ka cuuɗi mon. Yaagol opposant contre laamu. Min non tan waɗ ɗum, nafataa on fus. Ɗum duuɓi 15 no waɗeede, hay nokku naɓaali en. Hay nokku naɓaali en ɗa, ittaali en ɗa. Min ni ko lorra ɓuri. On jaɓaali nande. On faamaali. Jooni non onon tigi wonɓe manifestaade ɓen, on nanani hoore mon ka. Sa nanngaama e ɗum, menen meɗen porti plainte. Aaray tun men ɗaɓɓa dossier moƴƴuɗo men fawe. Ka warnoyɗo yimɓe Gine, justice la Guinée on no faala ma. Haɓɓa ma haa yora, parce que leyɗe porto ɗon taw, iɗon ñaamude, on alaa yoɓude ko social wuurɗon, on alaa kaydi. Ɗum ɗon ko en. Ɗimmel ngel, hiɗon dekkude social, ko anndan ɗon hoore mon ko yangi woɓɓe wonɗon ñaamude. Naa golle mon. Hiɗon ɓakkoo ɗon, on alaa yoɓude fus. Yangi non ɗon manifestaade. Men anndina porto ɓen, onon wanaa fattagol arɗon ka leydi maɓɓe ton. Ko addi on, ko dogini on ka leydi Lagine, ko sabu ko agressayno ɗon kon, ko sabu ko jattoton kon. Men anndina ɓe kadi on alaa métier. Men inna ko bandi ɓe woni ne'ude, si ɓooyoyii ɗon seeɗa, ɓe wonay agresseur ka leydi maɓɓe ton. Menen men créanay on problème. Menen men hollay on ko menen ɓuri on bonde. Hollay on piiji sattuɗi. Ma en tun on anndaa ɓe men minan ɗon ɓen gere. Menen gere si fotti wa fello ngon ko kuluma men rondoto. Menen men hollay on no gere waɗirte. Hiɗon ɓakkii ɗon ɗon anndi ko bandiyaagal addi wallini on ɗon ɗon landi asile politique ko e fenaande ka. So on jokki ɗo opposant on jokkaali ko jokki on ko menen men wolnay portooɓen ko dogini on kon kamon. Parce que Guinée ɓe no Lagine, ɓe doga, ɓe pottaaki hay nokku. Hiɗon oppose o Amérique, ɗon oppose o Europe, oppose ɗon Lagine, oppose ɗon Afrique ɗo. On feeti. He? So on yiltaaki ba opposition on yi'ay ko Allah marani on kon harana. Déjà ɗo ko ɓuri on moƴƴande taw, on anndi France no wontidi e Dumbuya. Belgique no wontidi e Dumbuya. Hollande no wontidi e Dumbuya. Angleterre no wontidi e Dumbuya. Allemagne no wontidi e Dumbuya. Italie no wontidi e Dumbuya. Ko non ɗa sonjude hoore ma. Ya walɗa kamata kereyan hoore ma problème. Hiɗa ñaama ɗon ɓakko fuyta ala yoɓude fus. Ko ɗum mettu tuma ne. Tuma banko yaɗa ɗo. On suma tu vas lire l'heure. Tu vas comprendre. Haray le 15 juin, haray ɗen France. Ɗon kadi en ukkay faya. Menen barga piro. Barbakiro hannde men ñaamoyay ɗon Bruxelles, ara no là-bas. Vive CNRD! Vive Général Mamadi Doumbouya et son gouvernement! Vive la refondation! Vive Simandou 2040! À bas la manipulation! Voilà, donc, aray terteɓe ɓe wola. Terteɓe ɓe woro waran, dakkali ɗin buynaama, ɓe ñaami gaz ñamako haa ɓe haari bete. Hannde ɓe anditanay ɓe ɓe bambeto. Billahi wallahi tallahi hannde. Ɓe anditanay ɓe ɓe bambeto. Hannde on pompaama gaz ñamako mi yi'i fula musuhun goo ɗon no faala ittude ɓernde mum nde. Ka tuutu ɗon dey. Ka tuutu ɗon tetekki maa ɗin. Ko paf paf tumi ko waɗa, ko waɗi tiggaare boɗe. Ko waɗi. A annday non an ko gaz ñamako filtira ɗum memuɗaa ɗum. Wona adde teɗɗen Afiriki non. Ɗen ɗon Muusa. Voilà. Donc on hannde an, a anndi ɗon ko wonɗa e nder ɓiɓɓe yimɓe ɓe yaltutiindoo kon ka. A yani ɗum ɗon hoore ma no muusi ka. A yani hoore ma jaa no muusi. Awa ko ɗum men wi hannde kadi jama on watta. An ko nii de ko ɗuma on gootun tun, ko gaz un goo kuni ko lituɓe ma paf. Fuɗɗa waɗi gol. Mina ɗo vidéo on. En hollira. Ina. Ɓe nangata gooto, ɓe nangata. Woɓe accata ɓe nanga ɓe. Ndaare ɗo. Ndaare. Ndaare. Ndaare ɗo. Ndaare. Ndaare nan. O yii. Ndaare pompo. Ndaare. O yii. O yii. Ndaare nan. Ndaare debbo. Ndaare mo nan. Regardez. O yii. O yii. Nanee mo. Nanee mo. Nanee mo. Nanee mo. Nanee mo ɓaawo ga. O yii pompo. O yii. Donc debbo. Ɓe wari lan. Ɓe wari lan. Annday. Menen men noddata gere, vive la paix en Guinée. Kala faalaaɗo gere yo memu Lagine, il va voir. Menen ɗo yendindiro ala. Sokki o mone. Ala. Hannde kadi ko ɗum woni hiirude. Da on faami no iɗo resisi Bruxelles. Awa ɗon kadi CNRD récupéri ɗon no ɓe récupériri Mamu non. À bas la magouille. Opposition, on vous déteste. On vous déteste jusqu'à prise de contraire. On vous déteste jusqu'à la dernière énergie. On vous déteste aujourd'hui. On vous déteste demain. À bas l'opposition. Donc, haray ko ɗum mi faalano anndinde. Hara jama on yo neeto wakkilo anndi ton wa Alla ala ko ɗum waɗi si ella ala. Haray ko anndingol jama on jogite fayɓe mon ɓen. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Message amen ɗin no feƴƴude. Si tawno hannde on ƴettuno koy paykoy mon, naɓuɗon koy ko aw gaz pompete. Non mi naniri nde maccalde layfuure wiyeteende Ilo no woola. Ne inna, ƴette ɓiɓɓe mon ɓen, ƴetto fayɓe mon ɓen, waɗon ni e ni. Si mi holli on bere opposiɓe yawɓe ton, mi hewtayno fanni kono en holliray ɗum e 20 heures. Hannde si on ƴettuno paykoy mon naɓuɗon e ɗum, ɓen pompa gaz, pompa ñamako. Ma dampa e ɗum, ma hela. Naaray no ɓe perdi. Ta gooto ƴettu ɓiɗɗo mum mo ne'i heɓi leyɗe porto no mari kaydi no janngude, naɓa ɗum manifestation. Na ɗo ara hakkaama. Sa ƴetti ɓiɗɗo ma a naɓi manifestation, ka bandi fottata, yimɓe agresseurɓe. Haray a perdini hoore ma. Ɓiɓɓe mon ɓen, janneɓe lekkolji kelɗuɗi, naadeɓe armée, holleɓe ballon, anndinon ɓe ko golle ɗen nafata. Si ɓe arti Lagine ɓe waaway gollude. Mi jonna on tun exemple, si ɓiɗɗo ma barkinaama, haa way wa o joueur jo Gine, Siru Jerasi. Hein? Si ɓiɗɗo ma way wa Siru, naanginata yo yiidu e lanɗo ma yo laamu leydi ndin. Ete ɓiɓɓe mon ɓe wa'a wa Sadio Mané. To ƴettu ɓiɓɓe mon wa'a wa ɓe yarooɓe beere Bruxelles ɗo, terte ɗum. Terte ɗum few. Ɓiɓɓe mon ɓen. Elteeɓe ɓe wa'a wa Sadio Mané. Elteeɓe ɓe wa'a wa Siru Jirasi. Eh? Paykoy buyno la Guinée ɗo, gaynu koy haaju. Kono noddugol ɓiɓɓe mon ɓe, ɓe yaw ɓe waɗa manifestation. Yo ɓe yaw ɓe piira. Yo ɓe yaw ɓe fero kaaƴe. Ɓe yaw ɓe waɗa contre administration. Terte ɗum. Ɗum na solution non. Kala nodduɗo ɗum e ɓiɗɗo ma, wi on tigi yo yaltin ɓiɗɗo makko on. Jaɓe ɗum hannde, jaɓon ɗum janngo, annditon ko ɗum ɗon waawata nawrude jamaa on yeeso. An ƴettu ɓiɗɗo ma on yaha ka ɲama ko ferete. Ƴettu ɓiɗɗo ma on yaha piirida e laamu. No ɓee no huɗa e, ɓee no mari mentalité ji sauvage. Est-ce que haa hannde on yi'i ɓiɗɗo Ilo de Diaspo e manifestation? Je vous demande. Est-ce que vous avez une fois vu Ilo le Diaspo prend sa fille ou son enfant, il envoie ça en manifestation? Mais lui, il se flanque derrière le téléphone et dit non, prenez vos enfants, prenez vos femmes. Est-ce que on yiidii mo to e ɓeyngu makko? Ka on yiidii mo to e ɓiɗɗo makko? Wo ko ɓe woni mobilisateur ɓe mon ɓe. Mais arrêtez. Kanko Ilo, est-ce que hannde ko o yahata manifestation o yaadi e ɓiɗɗo makko ma ɓeyngu makko? Mais il vous appelle, prenez vos femmes, prenez vos enfants, envoyez ça à la manifestation. Pourquoi vous le faites? Onon kon feetuɓe. Taw jaɓu ɗum. So waɗi ɗum tun ara on perdini hoore mon. Mi yaha ɗo coach jo makko, mi annda ko Tola Ba. On kañum kay ninna: prenez vos enfants. Haa ndo yi Tola Ba e manifestation? Vous avez une fois vu Tola Ba dans une manifestation? Je vous demande. Taw jaɓu yimɓe jooɗo e téléphone ji mum no daw yo yaw waɗon guerre. C'est grave ça. Min mi sikkuno fulɓe Fuuta ɓen fini. Si tawno ɗum Tola Ba ko volontaire jo, no occupay no bi o ara hannde Bruxelles. Vous allez voir ce qui va passer. C'est ça un leader. C'est ça un guide. Min manifestation ji ɗi mi préside ɗin fof Dakar ɗo, haray la yeeso. Mi wonta ɓaawo, mi suuttaako. Hay si présent. C'est ça un leader. Na Cellou Dalein tu woni foofu ɗo e ko hay communiqué on ɓe innde Cellou Dalein ɓen ko foofu ɓe fewndo ɗo. Amadou Simba o yoɓata terrain. Hay o seppi o hewtayno ɗon hannde. O yimo ɗon. Ko ɓen jotto ɗo e ɓaawo téléphone mais on est contre le pouvoir, on est contre le pouvoir. E fene. Il vous utilise parce qu'il vous parle ce que vous voulez entendre. Heɓe mental, annditanon hoore mon he. Tagaaɗo ta wonu neɗɗo komoojo. Sa woni komo, yiiɗo ma o gollitirte. Yiiɗo ma o utilisete watta ma sifon. Ta jaɓu ɗum. Ta wattu hoore ma ngiya. Faamino, o yiya ngiya Bruxelles ɗa ngi faamino kan ngi. Tu vois, non, c'est normal. Faut faama wonde taga ta wattu hoore mum soofa leeru. Sa watti hoore ma ngiya tun a sonjoto. On alaa yimɓe koy. Yimɓe ɓen hannde ko wolirta fii mon. C'est juste parce que il faut vous victimiser. Et puis min nun on ko haa le 21 septembre o sama kala mon haray men termini on. Haa le 21 septembre men okki en jalluɗugol. Partir de 21 septembre là, si mi voti refondation, haray fof ko yimo. He! Jama wonirɓe Sénégal. Kala marɗo extrait de naissance, recensement ji ɗin fuɗɗoto janngo. Ka maison des jeunes ma ka centre Douta Seck ko nantata e mum fii kala faalaaɗo recensagol. Si ɗa faalaa recensoɗaa ma accaa ɗon. Ɗum non ko marɓe kaydi Guinée ɓen de. Ko marɗo kaydi jibinande ma carte d'identité ma passeport e carte consulaire. Si ɗa mari ɗin ɗon, parce que buyno ɗo no wiya ko Guinéen, laaɓay jooni si tawi kon Guinéen. Haray hiɗon noddita recensegol à partir de dimanche, ɗum ko janngo, e 1er juin. Haray mo kala no noddita yo hewtu. Yaha recense o. Inchallah men holla on no recensorte. Men holla on ka men recensi ɗon. Min postana on fii on yi'u onon faalaaɓe ɓen. Wassalaamu, aray yiitiday hannde 20 heures. Inchallah lan o jaɓi fii de détail ɓurɗi ɗuuɗo. Aray mo kala e kala mum e giɗo mum. He! Ta mo nano hay gooto, ndaaran hoore ma musiɗɗo. Kala ko waɗɗaa hettay. Aduna no wawɗaa non. Donc, aray Allah dandu en e guerre ça. Donc, je vous dis bonjour aussi à côté de YouTube. Que Dieu vous protège, chers compatriotes. Wata mo nano Dumbuya nani. Fu yo waɗama. Aray ko ɗum mi faalnoma andintinde. Aray saayiji ɗin hino laba. En waɗi ɗo 40 minutes, tawi mi arno ɗo juste fi 15 minutes. Kono, à très bientôt. Bye bye.